Üçüncü esas. Hikmet-i felsefe ile hikmet-i Kur'aniyenin hayat-ı içtimaiye-i beşeriyeye verdiği terbiyeler. Amma hikmet-i felsefe ise hayat-ı içtimaiyede nokta-i istinadı kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Düstur-u hayatı cidal tanır. Cemaatlerin rabıtasını unsuriyet, menfi milliyeti tutar. Semeratı ise hevesat-ı nefsaniyeyi tatmin ve hacat-ı beşeriyeyi tezyittir. Halbuki kuvvetin şe'ni tecavüzdür. Menfaatın şe'ni, her arzuya kâfi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Düstur-u cidalin şe'ni çarpışmaktır. Unsuriyetin şe'ni, başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte bu hikmettendir ki beşerin saadeti selb olmuştur. Amma hikmet-i Kur'aniye ise nokta-i istinadı kuvvete bedel hakkı kabul eder. Gayede menfaate bedel fazilet ve rıza-yı İlahiyi kabul eder. Hayatta düstur-u cidal yerine düstur-u teavünü esas tutar. Cemaatlerin rabıtalarında unsuriyet, milliyet yerine rabıta-i dinî ve sınıfî ve vatanî kabul eder. Gayatı, hevesat-ı nefsaniyenin tecavüzatına set çekip ruhu maaliyata teşvik ve hissiyat-ı ulviyesini tatmin eder ve insanı kemalat-ı insaniyeye sevk edip insan eder. Hakkın şe'ni ittifaktır. Faziletin şe'ni tesanüttür. Düstur-u teavünün şe'ni birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin şe'ni uhuvvettir, incizaptır. Nefsi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kamçılamakla serbest bırakmanın şe'ni saadet-i dareyndir. Dördüncü esas. Kur'an'ın bütün kelimat-ı İlahiye içinde cihet-i ulviyetini ve bütün kelamlar üstünde cihet-i tefevvukunu anlamak istersen, şu iki temsile bak. Birincisi: Bir sultanın iki çeşit mükalemesi, iki tarzda hitabı vardır. Birisi, adi bir raiyet ile cüz'i bir iş için hususi bir hacete dair has bir telefonla konuşmaktır. Diğeri, saltanat-ı uzma ünvanıyla ve hilafet-i kübra namıyla ve hakimiyet-i amme haysiyetiyle evamirini etrafa neşir ve teşhir maksadıyla bir elçisiyle veya büyük bir memuruyla konuşmaktır ve haşmetini izhar eden ulvi bir fermanla mükalemedir. İkinci temsil. Bir adam elinde bir ayineyi güneşe karşı tutar. O ayine miktarınca bir ışık ve yedi rengi cami bir ziya alır. O nispetle güneşle münasebettar olur, sohbet eder ve o ışıklı ayineyi karanlıklı hanesine veya dam altındaki bağına tevcih etse, güneşin kıymeti nispetinde değil, belki o ayinenin kabiliyeti miktarınca istifade edebilir. Diğeri ise hanesinden veya bağının damından geniş pencereler açar, gökteki güneşe karşı yollar yapar. Hakiki güneşin daimi ziyasıyla sohbet eder, konuşur ve lisan-ı hal ile böyle minnettarane bir sohbet eder. Der: "Ey yeryüzünü ışığıyla yaldızlayan ve bütün çiçeklerin yüzünü güldüren dünya güzeli ve gök nazdarı olan nazenin güneş! Onlar gibi benim haneciğimi ve bahçeciğimi ısındırdın, ışıklandırdın." Halbuki ayine sahibi böyle diyemez. O kayıt altındaki güneşin aksi ise asarı mahduttur. O kayda göredir. İşte bu iki temsilin dürbünüyle Kur'an'a bak. Ta ki i'cazını göresin ve kudsiyetini anlayasın. Evet, Kur'an der ki, eğer yerdeki ağaçlar kalem olup denizler mürekkep olsa, Cenab-ı Hakk'ın kelimatını yazsalar bitiremezler. Şimdi şu nihayetsiz kelimat içinde en büyük makam Kur'an'a verilmesinin sebebi şudur ki, Kur'an ism-i azamdan ve her ismin azamlık mertebesinden gelmiş. Hem bütün alemlerin Rabbi itibariyle Allah'ın kelamıdır. Hem bütün mevcudatın İlahı ünvanıyla Allah'ın fermanıdır. Hem semavat ve arzın Halık'ı haysiyetiyle bir hitaptır. Hem rububiyet-i mutlaka cihetinde bir mükâlemedir. Hem saltanat-ı âmme-i Sübhaniye hesabına bir hutbe-i ezeliyedir. Hem rahmet-i vasia-i muhita noktasında bir defter-i iltifatat-ı Rahmaniyedir. Hem uluhiyetin azamet-i haşmeti haysiyetiyle, başlarında bazan şifre bulunan bir muhabere mecmuasıdır. Hem ism-i azamın muhitinden nüzul ile arş-ı azamın bütün muhatına bakan, teftiş eden hikmetfeşan bir kitab-ı mukaddestir. İşte bu sırdandır ki, Kelamullah ünvanı kemal-i liyakatla Kur'an'a verilmiş. Amma sair kelimat-ı İlahiye ise bir kısmı has bir itibar ile ve cüz'i bir unvan ve hususi bir ismin cüz'i tecellisiyle ve has bir rububiyet ile ve mahsus bir saltanat ile ve hususi bir rahmet ile zahir olan kelamdır. Hususiyet ve külliyet cihetinde dereceleri muhteliftir. Ekser ilhamat bu kısımdandır. Fakat derecatı çok mütefavittir. Mesela, en cüz'isi ve basiti hayvanatın ilhamatıdır. Sonra avam-ı nasın ilhamatıdır. Sonra avam-ı melaikenin ilhamatıdır. Sonra evliya ilhamatıdır. Sonra melaike-i izam ilhamatıdır. İşte şu sırdandır ki, kalbin telefonuyla vasıtasız münacat eden bir veli der: "حدثني قلبي عن ربي" Yani, kalbim benim Rabbimden haber veriyor. Demiyor, Rabbü'l-Âlemin'den haber veriyor. Hem der, kalbim Rabbimin ayinesidir, arşıdır. Demiyor, Rabbü'l-Âlemin'in arşıdır. Çünkü kabiliyeti miktarınca ve 70.000'e yakın hicapların nisbet-i ref'i derecesinde mazhar-ı hitap olabilir. İşte bir padişahın saltanat-ı uzması haysiyetiyle çıkan fermanı, adi bir adamla cüz'i bir mükâlemesinden ne kadar yüksek ve âli ise ve gökteki güneşin feyzinden istifade, ayinedeki aksinin cilvesinden istifadeden ne derece çok ve faik ise, Kur'an-ı Azimüşşan dahi o nispette bütün kelamların ve hep kitapların fevkindedir. Kur'an'dan sonra ikinci derecede Kütüb-ü Mukaddese ve Suhuf-u Semaviyenin dereceleri nispetinde tefevvukları vardır. O sırr-ı tefevvuktan hissedardırlar. Eğer bütün cin ve insanın Kur'an'dan tereşşuh etmeyen bütün güzel sözleri toplansa, yine Kur'an'ın mertebe-i kudsiyesine yetişip tanzir edemez. Eğer Kur'an'ın ism-i azamdan ve her ismin azamlık mertebesinden geldiğini bir parça fehmetmek istersen, Ayetü'l-Kürsi ve ayet-i "وعنده مفاتح الغيب" ve ayet-i "قل اللهم مالك الملك" ve ayet-i "يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره" ve ayet-i "يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي" ve ayet-i "تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن" ve ayet-i "ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة" ve ayet-i "إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال" ve ayet-i "يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب" ve ayet-i "وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة" ve ayet-i "لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته" gibi ayetlerin külli, umumi, ulvi ifadelerine bak. Hem başlarında "الحمد لله" veyahut "سبح" ve "يسبح" bulunan surelerin başlarına dikkat et. Ta bu sırr-ı azimin şuaını göresin. Hem Elif Lam Mim'lerin ve Elif Lam Ra'ların ve Ha Mim'lerin fatihalarına bak. Kur'an'ın Cenab-ı Hakk'ın yanında ehemmiyetini bilesin. Eğer şu dördüncü esasın kıymetdar sırrını fehmettin ise, enbiyaya gelen vahyin ekseri melek vasıtasıyla olduğunu ve ilhamın ekseri vasıtasız olduğunu anlarsın. Hem en büyük bir veli, hiçbir nebinin derecesine yetişmediğinin sırrını anlarsın. Hem Kur'an'ın azametini ve izzet-i kudsiyetini ve ulviyet-i i'cazının sırrını anlarsın. Hem miracın sırr-ı lüzumunu, yani ta semavata, ta Sidretü'l-Münteha'ya, ta Kab-ı Kavseyn'e gidip, "أقرب إليه من حبل الوريد" olan Zat-ı Zülcelal ile münacat edip, tarfetü'l-aynda yerine gelmek sırrını anlarsın. Evet, şakk-ı kamer nasıl ki bir mucize-i risaletidir, nübüvvetini cin ve inse gösterdi, öyle de miraç dahi bir mucize-i ubudiyetidir, habibiyetini ervah ve melaikeye gösterdi. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله كما يليق برحمتك وبحرمته. آمين. Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.